Bonzour tou Manm e tou dimoun a lekout. Mr Speaker, se te avek bokou latansyon ki mon ti ekout ladres Msye Faure lo leta nou nasyon. En keksoz ki remarkab, Mr Speaker, se ki tre pe in ganny dir lo leta nou zil Praslin. I annan plizyer konsern ki pe preokip zabitan Praslin, me konm dabitid Gouvernman PL, US pa pe met ase lanfaz lo bezwen nou bann zabitan. Praslin nou toultan war nou dernyen, e nou war nou pe bezwen lager avek plizyer Minister e Departman Gouvernman pour ki keksoz i bouze lo nou zil. Mr Speaker, mon lentervansyon pou tous en pe lo leta nou pei an zeneral, me plis lanfaz pou lo mon zil Praslin. Mr Speaker, ler mon pe ekout plizyer entervenan lo lot kote latab, lenpresyon ki mon gannyen se ki United Seychelles, US, i en parti ki fek sorti dan lesyel in tonm ater. En parti ki fek formen, me an realite US i en parti ki'n la depi 1964. Zis parey en dimoun ki sanz lenz lo li toulezour, me i reste menm dimoun, US in sanz son non plizyer fwa, SPUP, SPPF, Parti Lepep, e ozordi United Seychelles, me se menm parti. Diferan non, menm parti, blan bonnen, bonnen blan. Ozordi zot le fer nou krwar ki se en parti ki pe vin unite Seychelles, en parti ki pe vin ini Sesel. Me Seselwa i konn tre byen lekel sa parti ki'n anmenn plis divizyon dan nou pei. I annan menm Manm lo lot kote latab ki pe swadizan pres linite ek lape, me pe akiz nou parti pour anmenn vanzans avek laenn. Mr Speaker, lepep Seselwa pou nepli tonm dan sa latrap. Lepep Seselwa i konn tre byen lekel sa parti ki'n anmenn vyolans, vanzans ek laenn dan nou pei. Se zot ki ti fer koudeta e viktimiz nou bann frer ek ser Seselwa pandan parti inik ziska resaman. E zot ankor pe viktimiz plizyer Seselwa avek zot filozofi ek nou, pa ek nou. Annou pa bliye ki pandan e apre koudeta dirize par defen Msye France Albert René, plizyer Seselwa ti ganny touye, bate, abize, met dan prizon san zize e ganny forse an egzil. E ozordi plizyer milye nou bann frer ek ser pe viv aletranze. Ozordi, Msye Speaker, en sapit nou listwar pe terminen. Me se pa avek US ki nou pep pou bouz devan. Se avek en parti ki krwar dan lazistis, drwa imen, latransparans, zero tolerans pour koripsyon, zero tolerans pour koripsyon, en parti ki pa pou koz manti e kasyet laverite avek son pep. Me en parti ki onnet e respe son pep. En parti ki kontan son pep, me pa son pos. Parey Onorab Gill in dir yer, ki regre Msye René se ki parfwa zot in get zot avan. Onorab William in admet ki ler ou koz ou rezon, parti US i mark ou. Se pa en parti ki zot get zot lekor avan ki nou bezwen. Se pa en parti ki mark ou tight ler ou koz ou rezon ki Seselwa i merite. Se en parti ki met son pep premye e valoriz e ekout lopinyon son pep. Sa parti, se parti LDS. En parti ki pou valoriz e respe son pep parey zot deserve pour ganny respe. Ozordi nou pe viv dan en Sesel ki pe ganny ronze par en lepidemi koripsyon. I byen ki Parti Lepep in sanz son non sorti PL pour vin US Plus. Akoz sa parti i en parti ki plus, en parti ki azout avek zot lekor, me zot minus avek lepep Seselwa. Nou'n vwar ki mannyer anba Gouvernman PL, US, koripsyon in vin segon natir dan plizyer antite gouvernman. Annou pa bliy skandal later ti pti bout, saga SBFA kot 19 ex-MNA Parti Lepep, enkli detrwa ki ankor dan Lasanble, ti'n pran loan e pa repeye. Plizyer milyon loan ti ganny write off. 80 milyon roupi loan pa'n ganny repeye. E nanm ek dimoun mor ti a pe ganny loan. Nou ti vwar kot bann dimoun ki pa egziste ti a pe ganny loan. Me ki nou'n osi vwar, Msye Speaker, se ki sa bann dimoun ki koupab in ganny soutire ek Gouvernman US, zot in ganny soutire ek Gouvernman US ki pa'n fer zot fer fas avek lazistis. De pwa, de mezir i ganny servi kot koripsyon i konsernen. Si ou byen konekte, ouswa ou en manm fanmir, gouvernman i protez ou. Plizyer aksyon koronpi in ganny revele devan sa Lasanble e devan FPAC. Skandal 79 bout later par en manm Komite Santral US. Irlande ki'n vol sa pep plizyer milyon roupi atraver FIU. Nou'n vwar resaman anba gouvernman Msye Faure kot Irlande Barry Galvin ti ankor pe benefisye avek plizyer mil ero peyman, menm si bann Irlande ti anba lenvestigasyon. Msye Speaker, lalis i long lo sa fleo koripsyon ki'n anvair nou pei. Pour eksplik en pe sitiasyon nou pei, mon pou donn enn de legzanp aktyel ki pou montre vre leta nou pei. Parey sanson i dir, retourn Praslin. Semen Laplenn Olandez ek Pasquière ki pou konekte Baie Sainte Anne avek Grand Anse Praslin, ki selman 3 kilomet, kontrerman avek semen Consolation ki 18 kilomet, e semen Vallée de Mai ki 13 kilomet. En semen ki ti pou ede koup kou karbiran e fer provizyon an ka en dezas i blok akse ant sa de distrik. En semen ki pour plizyer lannen pep Praslinois pe demande. E mwan menm, depi ki mon'n antre dan sa Lasanble, mon'n toultan met lanfaz lo lenportans sa semen. Msye Speaker, zis mazinen, sa semen in pas dan tou prosedir, survey in ganny fer, alignment in ganny fer. Prezidan ek plizyer bann Minis, Minis pour Later, Lenfrastriktir, Minis Bastienne sa lepok, Minis Dogley ki ti Minis pour Lanvironnman sa letan, MNAs, DAs e tou bann lezot stakeholders ti vizit sa semen. Gran lafanfar ti ganny fer lo medya nasyonal. Proze ti ganny anonse par Minis Finans devan Lasanble ki pou kout 46 milyon roupi. 5 milyon roupi ti ganny bidzete e aprouve par Lasanble Nasyonal pour konmans sa semen sa lannen. Proze ti'n ganny met tender. COGA, Komite Lasanble ti vin vizit sa proze ki ankor ti ganny kouver par SBC. Apre ki tousala ti'n ganny fer, ler semen pe al konmanse, PUC i vin met obzeksyon, an dizan ki zot pe al fer danm. E sa semen pe pas kot danm i sipoze ganny fer. Msye Speaker, en miting ti ganny organize ant SLTA avek mwan menm, MNA pour Grand Anse Praslin, reprezantan Minis pour Lanvironnman, PUC, PBA ek lezot stakeholders pour konpran akoz sa lobzeksyon. Msye Speaker, reprezantan PUC in vin sa miting san okenn dokiman. Zot ti dir ki zot annan en letid ki'n ganny fer 35 an pase. Zot napa nouvo letid, zot pa'n fer nouvo survey. Ni plan zot napa, ni bidze pour konmans okenn proze. Msye Speaker, wi, en danm i pou bon pour Praslin. Me apre 35 an, oli sa bann materyo, tiyo, kanmyon ek crane lo la, kanmyon ki baskil trwa kote, ki gouvernman Zaponnen ti donnen 35 an pase pour fer proze danm? Dapre PUC, pour fer nouvo survey, plan, rod finansman pour sa proze, i kapab pran plizyer lannen ankor, ki pou met en gran retar sa proze semen. En lot kestyon, eski PUC pa bezwen semen pour fer danm? Msye Speaker, sa i montre en mank kordinasyon ant bann departman, minister ek lazans anba ladministrasyon Msye Faure. Kot PUC ti ete tou sa letan? Eski zot pa azour avek bann proze mazer dan nou pei? I annan en mank sinerzi ek networking ant bann antite gouvernman. Sa, Msye Speaker, i montre en lack of leadership. Sak fwa Praslin i le bouz devan, zot met en bar dan nou larou. Msye Speaker, en keksoz ki sagrinan, se ki plizyer minister e departman gouvernman i per bann biznes ki annan gro lebra. Zot per pour pran desizyon ki pou depler bann gro biznes. Plizyer fwa se bann konpannyen etranze ki fer per bann minis ek gouvernman US. Zot napa en backbone. Detrwa legzanp mon pou donnen, Msye Speaker. Enn, akse avek Anse Georgette. Lotel Lemuria in met restriksyon lo lakantite etranze ki ganny akse avek sa lans. Plizyer touris i vin Sesel pour vin vwar sa lans e zot retourn dan zot pei dezapwente ler sekirite Lotel Lemuria i anpes zot pas dan baro pour al lo sa lans. Konmsi sa lans pour zot. Sa lans i piblik, ki vedir tou Seselwa e etranze ki lo later Sesel. Pour bous lizye, Msye Speaker, Lemuria in fer en trail ki pa ankor konplete e menm danzere pour piblik servi. Resaman mon ti fer en vizit lo sa trail avek CEO Planning Authority, reprezantan Minis pour Tourizm, Lanvironnman e osi SNPA. Sa trail zis bann atlet ek bann adventurer ki pou kapab servi. I pa pour zanfan ek vyeyar. Plizyer stakeholders, bann reprezantan minister ki ti la, in fer propozisyon e dir ki sa trail ti merit ganny fer lo en teren pli ba e pli aksesib, ki mwen danzere e ki pour pran mwens letan pour ariv lo sa lans. Me ki gouvernman in fer? Nanryen. Oli sa new Planning Act ki pour obliz bann lotel ki zot propriyete i enclave en lans pour donn en akse konvenab? Pa en akse kot kliyan pour al kas zot lipye. Dezyenm legzanp, Msye Speaker, ki montre klerman ki gouvernman pa servi zot lotorite kot i konsernen e kot i neseser. Problenm sewage kot lotel Oasis ki pe afekte plizyer zabitan. Mon'n al fer plizyer vizit kot sa bann fanmir konsernen. Sa loder e desarz i deplorab e move pour lasante piblik. Mon'n koz ek Dokter Gedeon kot Public Health Authority, me nanryen pa ankor ganny fer pour met presyon lo sa lotel pour rezourd sa problenm. I annan 2an depi ki sa bann fanmir pe respir sa bann move loder. Gouvernman Msye Faure pa kapab deal ek bann konpannyen ki fer gro lebra e ki kas lalwa. Napa leadership. Trwazyenm legzanp, lotel Raffles. Pour plizyer lannen, zenerater kot sa lotel in desarz delwil ki'n detrir lanmar obor sa lotel. Bann pye mangroves ek plizyer lespes dan sa labita in mor akoz sa. Me eski gouvernman in pran okenn aksyon konkret kont sa lotel? Larepons se non. Katriyenm, Air Seychelles in fer monte pri avyon ankor par 60 roupi, kan zot ti dir devan sa Lasanble ki zot pa pour fer monte ankor. Me gouvernman US in trankil lo sa, in trankil lo sa logmantasyon. Promes, promes, aksyon zero. Senkyenm, CCCL Cap Samy Praslin, Baie Ste Anne Praslin. Plizyer fanmir pe ganny afekte avek lapousyer ki pe afekte zot lasante, ki pe kouver zot lakaz. Zot pe mars dan zot lakaz konmsi ou a krwar zot pe mars deor. Tapaz bann masin ki pe kas ros pe osi afekte plizyer zabitan dan larezyon. Me gouvernman i sourd lo sa bann zabitan, parey zot ankor sourd lo bann zabitan Baie Ste Anne obor Power Station, ki ankor pe esper konpansasyon pour emisyon bann gas danzere ki'n afekte zot lasante e andomaz zot lakaz. Sizyenm, apre plizyer lannen ki lepep Praslinois pe demann en lasose Grand Anse Praslin, sirtou pour deservi bann peser artizanal avek tou bann fasilite parey ice plant, cold storage, fuel pump, gear shop ek lezot ankor, ki osi kapab deservi lezot operater bato. Ozordi, apre 1an edmi ki en komite ti ganny etabli par ex-Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Minis Charlette, sirtou apre ki a plizyer repriz mon'n fer resorti ki lagrikiltir ek lapes in ganny neglize lo Praslin, ozordi nou war ankor ki mannyer i annan dezord e mank korperasyon ant bann lazans ek minister. Dan dernyen meeting ki mon ti prezan konman en manm lo sa komite pour devlopman lapes lo Praslin, ki nouvo Minis pour Lapes ti prezan, Minis Bastienne, apre ki konsep pour lasose Baie Ste Anne e Grand Anse ti'n aprouve, dan milye meeting ki ganny chair par CEO SFA, en manm board SFA ti fer en deklarasyon e dir ki Praslin peser pa bezwen bann gran proze. Praslin bann peser zot bezwen zis bann ptipti keksoz, konmsi zis ptipti keksoz ki ale avek Praslinois. Toulede lasosyasyon peser ti tre ankoler par sa statement e zot in menm threaten, e dernyen meeting osi, ki toulede lasosyasyon byento zot pour mont lo semen. Apre tou sa travay ki sa komite in fer pour anmenn devlopman pour peser Praslin, en lot bar i ganny mete dan nou larou. Anplis, plan ki ti'n ganny submit pour konmans fouy channel Grand Anse ek Baie Ste Anne in ganny retire san ki CEO SFA ek komite ti'n ganny enformen. Eski gouvernman pe sey sabotaz sa de proze? Mon bann frer ek ser Praslinois, sanmenm sa leadership anba gouvernman Msye Faure, dezord e linaksyon partou. Setyenm, lapovrete. Msye Speaker, mon annan mwan en lalis bann dimoun dan mon distrik ki ape viv dan bann kondisyon deplorab, ki mon'n anvoy kot Minis pour Lakaz ek Lenfrastriktir, MHILT, Gouvernman Lokal ek lezot lazans. Onorab De Commarmond i dir ki napa lapovrete Sesel. Dan mon distrik, mon annan plizyer zabitan ki pe reste dan bann leta enpitwayab. St Sauveur, mon annan en fanmir 15 dimoun ki pe reste dan en lakaz an tol, ki zot bezwen dormi lo kanmarad. Ex-Prezidan Michel, plizyer minis in vizit sa fanmir, me zot ankor parey. Zot in ganny plizyer promes, me ziska prezan, nanryen pa'n ganny fer. Mon'n anvoy plizyer email kot Minis pour Lakaz, Minis Charlette, me zot sourd lo sa fanmir. Ler eleksyon pe aprose, zot a anvoy kado pour zanfan pour Nwel, parey dernyen eleksyon. Se pa kado ki sa bann zanfan i bezwen, me lozman apropriye. Mon mazin Msye Barbe, Consolation, en msye aze ki lakaz pe tonm lo li. Ankor, mon'n kontakte lotorite konsernen. Zot in vizite, me nanryen pa ankor ganny fer apre 2 an. I annan plizyer bann case koumsa dan mon distrik. Proze lakaz 24/24/24, zis 18 unit ki'n fek konmanse e ki'n fini sot 24 mwan. E i mank 6 unit ki sipoze e merit ganny fer Mont Plaisir. Mon pa pe aksepte sa leskiz ki en retaining wall pour kout tro bokou larzan. I annan plizyer zabitan Mont Plaisir, Praslin, ki pou benefisye ek sa 6 unit. Ase donn leskiz. Msye Speaker, i enteresan pour tann bann kontradiksyon ant bann manm lo lot kote latab, ki montre ki zot alignment pa tro bon. Onorab De Commarmond i dir ki napa lapovrete Sesel. Me Onorab Lemiel i dir ki i annan lapovrete Sesel. Lekel ki mal la? Lekel ki byen? Nou pep pa manze Human Capital Index. Nou pep pa manze bann statistik enternasyonal ki bokou fwa i misleading. Sa manman ki pe struggle pour met en morso manze dan bwat son piti pour al lekol, parfwa ek larm dan son lizye, pa konsernen si nou premye dan Lafrik. Sa zenn ki pe sey trimouse pour li nobou kapab aste en bout later, ki zot ti dir li i bezwen annan 800 mil roupi pour kalifye pour en bout later, i pa enterese avek Human Development Index. Parfwa ou demann ou lekor ki mannyer gouvernman i determin bann kriter pour donn lakaz ek later. La zot in sanz sistenm pwen pour kalifye pour ganny later, apre ki LDS in koz kont sa sistenm pwen ki'n met retar avek plizyer Seselwa. Eski gouvernman i pran desizyon baze lo larealite aktyel nou pei, ouswa zot pran desizyon ki zot tire dan lezer? Msye Speaker, i annan plizyer desizyon ki gouvernman i pran san konsilte avek bann parti konsernen. Logmantasyon tiket pour al Curieuse ek Cousin. Curieuse i mont par 100 roupi, sorti 200 roupi. Cousin in sorti 500 roupi pour mont 600 roupi. Sa gouvernman pe degorz bann Praslinois ki annan biznes bato ekskirsyon. Deza zot operational cost i o. La zot pou bezwen ogmant zot pri ki pou afekte lakantite kliyan ki zot gannyen. Msye Speaker, sa gouvernman i fer plis promet ki pran aksyon. Annou pa bliy Fond Ferdinand, ki Msye Faure li menm dan en vizit laba ti dir, "We are sitting on a gold mine." Zanmen mon pou bliy sa parol, akoz mon ti prezan ler plan redevlopman Fond Ferdinand ti ganny prezante. Tou dimoun ti bwar delo koko tann, byen kontan. Oli sa master plan? Oli sa business plan pour Fond Ferdinand? Oli sa nouvo board? Oli bann nouvo lenfrastriktir? Msye Speaker, mwan koman MNA Grand Anse Praslin, mon'n pouse pour plizyer keksoz pour mon distrik e pour mon zil Praslin. Semen Laplenn Olandez Pasquere, akse san restriksyon Anse Georgette, en nouvo lasose pour Grand Anse Praslin, retir polisi 50 met ki ti pe anpes Praslinois konstri par lao 50 met contour line, anpes tiket avyon monte ziska 2350 roupi, anpes ferm lofis sales Airport Amitié Praslin, proze daycare Grand Anse Praslin, proze lakres e nouvo blok Grand Anse Praslin primer e Praslin segonder. Refer plizyer semen segonder ek primer partou dan distrik. Msye Speaker, mon pe osi pouse pour en indoor gymnasium ek track sentetik ki ti ganny promet par Gouvernman PLUS avan eleksyon prezidansyel 2015. Msye Speaker, promes an kantite, me aksyon zero. Sa ki toultan evidan se ki sak fwa eleksyon pe vini, en bann gro gro proze i ganny promet, me apre nou pa war nanryen. Me Msye Speaker, mon pa pour larg zot lo sa size en indoor gymnasium. Nou bezwen en indoor gymnasium pour deservi Inner Island. Gouvernman US pa pe fer ase pour ranforsi water sport lo Praslin. En gouvernman LDS pour met lanfaz lo la. Bann meyer atlet lo lanmer i sorti Praslin e zot deserve better. I malere Msye Speaker, ki koman bann MNA LDS, nou bezwen lager lebra kase pour nou ganny keksoz dan nou distrik. E parfwa nou fer fas avek bokou defi akoz sa gouvernman i mank sa volonte, direksyon ek leadership. Plizyer proze mon pe espere Msye Speaker, ki mon'n demande pour mon distrik, resirfas court basketball Grand Anse ki'n ganny anvoye pour sa mwan apre plis ki 2 an mon'n demande. Lalimyer, nou'n nobou kapab gannyen pour court basketball apre 1 an. Semen Consolation in konmans ganny pyeste. Selman swe Praslinois se pour SLTA refer sa semen konpletman. Proze drenaz pour ex-Teachers Estate ek Ros Korbizo ki ti'n ganny promet depi 2017 pa ankor konmanse. Msye Speaker, apre dernyen gro lapli, plizyer lakour ti ganny inonde e delo ti antre dan plizyer lakaz. Mon'n fer plizyer vizit dan mon distrik, lo blok Amitié, Labas Estate, Koko Rouz, Eden Spring Access, Ros Korbizo avek lezot landrwa ankor. Mr Speaker, nou pli gro problenm Praslin, enkli lo plato Cote d'Or ek Baie Ste Anne, se drenaz. Nou bezwen en plan konpreansiv pour drenaz Praslin. Semen i ganny fer par lotorite distrik ouswa par SLTA, me napa drenaz, ki koz inondasyon ler gro lapli i tonbe. Napa bon planifikasyon ki koz plizyer problenm pli tar. A plizyer repriz i mank kordinasyon ant bann diferan antite gouvernman. En legzanp tipik, semen obor lekol St Joseph. SLTA fini met proze lo tender. Selman gouvernman lokal pa ti ankor fer survey ek alignment. Ladan menm SLTA pe refize met koltar lo semen akoz i dir fodre fer drenaz avan. Tousala i montre mank kordinasyon ant bann diferan minister, ant bann diferan lazans. Akoz i kler ki i annan en mank leadership. Gouvernman Msye Faure, sakenn pe fer pour li. Resaman nou fek aprann ki ARID in dekouver en konpannyen ki pe anploy plis ki 70 travayer san GOP. E pandan sa 2 dernyen lannen, i annan bokou ka trafik imen ki'n ganny raporte, ki'n menm ariv devan lakour. Imigrasyon i napa en bon sistenm database pour monitor e gard rikord tou bann GOP holders Sesel. Fodre ki zot rod bann eksper enternasyonal pour set up en lot sistenm pli modern. Fodre ki Minister pour Lanplwa avek Imigrasyon i penaliz bann anplwayer ki pe anploy bann travayer etranze san GOP. E fodre ki aksyon pli sever i ganny pran avek bann dimoun ki pe fer trafik imen. Kot i konsern nou sekirite nasyonal, mon senserman krwar ki i neseser pour annan en prezans Coast Guard lo Zil Pros. Pa bliye ki pirat in deza ariv par deryer Marianne, pa lwen avek La Digue. Zis mazinen si en zour pirat i ariv lo enn nou zil pros, ki mannyer nou pou protez nou zabitan? Mon bann frer ek ser, byennet nou pep i merit laspirasyon okenn parti politik. Dan LDS nou met nou pep avan nou menm. Nou pa vin fer krwar ouswa bat latet. Nou koz laverite e larealite. Msye Faure i nepli kapab kontinyen fer parey Pilat, lav son lanmen e pa pran responsabilite. Koman latet egzekitiv, i bezwen pran bann desizyon ferm olye soutir lenkonpetans e bann eleman toksik dan son gouvernman. I bezwen pran aksyon kont tou bann ki fer koripsyon. Si i pa kapab, i pou bezwen anvoy servyet lo ring. I nepli letan pour bann promes vid, parey tinel, LNG, tren, pti Dubai, en Sesel digital, kan internet i mars pli dousman ki en torti e data i fini pli vit ki larzan dan pos Seselwa tou le lafen dimwan. Tan ki sa gouvernman US pou la, kartel pou kontinyen ganny soutire dan sa pei, middlemen pou kontinyen vin ris lo ledo lepep Seselwa, bann pli gran bandi Sesel pou kontinyen ganny proteze e soutire. Sa ki mon kontan, Mr Speaker, se ki lepep Seselwa in war kler. Zot pa pou ganny anbete ankor. Flat screen, cooker, fridge, blok, siman ek lalkol pa pou anbet nou pep ankor. Lepep Seselwa ozordi in konn son drwa, in reganny son dinyite akoz 15 lo 10. Sa lafreyer ki sa pep in viv anba la pour plizyer lannen in ganny zet anba. Nou pep pe war en nouvo lavenir dan lorizon avek LDS. Avek sa de mo, Mr Speaker, mon anvi dir en gran mersi zabitan Grand Anse Praslin pour zot kontribisyon pour sa repons Leta nou Nasyon e en gran mersi spesyal pour zot sipor pour nou ansanm anmenn nou distrik e zil Praslin pli devan. Mr Speaker, mon pa pou kapab fini mon lentervansyon san ki mon koste mon leker avek bann fanmir Seselwa ki pe soufer ozordi. E mon priye ki lanm Gérard Hoarau, Alton Ah-Time, Ryan Lesperance, Simon Desnousse, Mike Asher, Berard Jeannie, Davidson Chang-Him, Gilbert Morgan, Michael Hoffman, Tony Elizabeth, Hassan Ali e lezot nou bann frer ek ser ki'n disparet ouswa ganny touye pandan koudeta e parti inik, ki zot lanm i repoz anpe. Mersi Mr Speaker.